I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa mih tdong u khynnah iwa jrong 70 centimeter. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi na i jia wa khyllah, namo i jia iwa ym rap jooh jia iwa da jia ha Nepal. Hei wa da em uwi u khynnah uwa da tip pyrtuit kam u Deshan Adhikari, uwa 16 snem i rta da sarom u ya i tdong yong o, tangwa kamwa man kattæ da kyrpad ki ya o u dam noh o u mureh ya itæ i tdong yong o. Hadien wa da ong u priest wa da kha ne mih pat u Blai Hanuman ha o. Neiliang ka bei u pa yong utæ u khynnah da liah ki ya o cha ki hospital wa phær wa phær ha Nepal, wei kam jooh leh cha bar ri, yow thoh ya i sumar wa pakka hajrong itæ i tdong wa mih nadien u. Wei hadien wa da kut lad ki da lai ya chem kiwa u priest, uwa da ong ne kamwa u Deshan toh uwa da kha hei dur i rup u Lord Hanuman. Kam wow pynkynmaw heini, wa u Deshan da dep viral leh ki video yong o ha TikTok, hajrong itæ i tdong phylla yong o. Kamwa man kattæ utæ u khynnah ym em de u sarom u, da pynmih ne pynyoo u cha ka pyrthai waroh ya itæ i tdong yong o. Neiliang u Deshan da ong u kamni, hadien wa da viral i video o ha TikTok, da bun ki bru wa tip nga kam u khynnah wa em tdong, wei sniawsuk o hajrong ini. Uwi na ki nongchna film Pushkar Nepal, uwa interview ya u Deshan wei ring film ya itæ i tdong wa phylla yong o, da ong u wa ka bei u pa u Deshan ym em u tip ki chaphang itæ wa jia, kat wa ym pu em u ya liwan ki ya o cha yung na hospital, hadien san sngi wa da dep ki wow kha ya o. Da ong u leh wa da liah ki ya o cha ki local hospital wa phær wa phær, wei kam jooh leh cha bar ri, yow thoh ya i sumar wa pakka, tangwa ym ye ki u pynsangeh ne pynkut ya itæ i tdong yong o nei jrong. Utæ u nongchna film da ong u leh wa hadien wa ym ye de ki dei bor doctor, da lai ya chem kiwa u priest, hei wa da ong u wa ymtoh u chun ne pynemkam ya ki won ki won ki jait tiar wa nep wow ah ya itæ i tdong. Wei utæ u priest da ong u leh, wa utæ u khynnah ye u wow yoh supernatural power, kat wa ye u u man uwa mih pat namo kha arsien ya u Lord Hanuman. U Lord Hanuman toh u Blai yong ki chreh, namo the god of monkey. Kamtæ da ieh ki u jrong itæ i tdong u, wei naduh itæ i por, da dam ki u lai thoh dawai yow sumar ya o.